Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga me? Araŋ wane ɲa fo sinaray no, Omar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, iri wane hunkuna video, video no kaŋ gonda nafa gumo. Iri wane ɲa fo sin fo ni ha, a di hala mate no nga ga te, boro fo no go no kaŋ nga go ga ce, amma a na nga wane lamba daŋ liste noire, hala mate no nga ga te ka du ka bora din ce. To, inshallah, hunkuna iri kande araŋ se fondo dogonante kaŋ mate kulu kaŋ cine boro kulu kaŋ na ni wane liimora daŋ liste noire, mate kaŋ cine ni ga te k'a ce, inshallah. Mate no ni ga te? Ni ga ni wane lamba tugu no. Amma iri kande araŋ se fondo dogonante kaŋ da ni ga ba ni wane liimorey kulu kaŋ ni ga ce, ni ga hin ka ni liimora tugu ka ni ce. Da ni ga ba boro folloŋ ga no kaŋ ni bay kaŋ na ni wane liimora daŋ liste noire, nga hinne no ni ga ni lamba tugu ka ce nd'a, inshallah. Kaŋ manti ni kulu kaŋ day iri ma furo iri wane video ra. Hala ba iri furo iri wane video ra, iri ga ŋwaaray araŋ ga alfarma, da ni mana naŋ iri se abonné, da ni wane YouTube ra ni go ga iri wane video guna, da ni mana naŋ iri se abonné. Araŋ ma video like, araŋ ma video partager, araŋ ma commenter hããyaŋ kaŋ go araŋ se, inshallah, iri mo iri ga fatta iri ga ka ga tu araŋ se araŋ hããyaŋ boŋ, inshallah. Kaŋ manti ni kulu kaŋ day iri ma furo iri wane video ra. Mate kaŋ cine iri ne iri ga ka ga cabe araŋ se, mate kaŋ cine boro kaŋ araŋ nda a gonda game, a na ni salleero, a na ni liimora daŋ blacklist, wala a na ni liimora bloquer kaŋ ni si hin ga ce, mate kaŋ cine ni ga te ka bora ce, nga no iri ne iri ga cabe araŋ se. To, fondo wane, i gana gana no, boro kaŋ ni go ga sikka a na ni wane liimora bloquer, ni go ga ce, ni go ga ma liimora si ga koy, amma ni ga ba mo, araŋ nda a game gonda hay fo, hala nooru no, wala binde araŋ nda a day gonda hay fo kaŋ, amma nga se no a na ni liimora bloquer. Sohõ mate no, mate kaŋ cine ni ga te, da ni fondo wane gana kulu ni ga bay hala bora na ni liimora bloquer no, wala a mana bloquer, mate no ni ga te? Sohõ ni ga naana ya-cine, ni ma naana #, 3, 1, 31, ni ma daŋ #, ni ma naana ni wane simo boŋ kaŋ ni ga ba ma lamba tugu ka bora ce nd'a. Sohõ wane wo da ni na te, ni wane liimora ni na tugu no, boro kulu kaŋ ni ga ce, liimora tugante no a ga koy a do. Yaadin ga, ba bora na ni lamba bloquer, da ni na ce nd'a ya-cine, a ga koy a do, ni ga ma ka ga sonner. Kala day a ma jaŋ ka za ni se, zama a ga di ni wane lamba go tugante. Ok, masha Allah, da Irkoy te boro folloŋ se mo no ni ga ba ma te. Sohõ wo-ne iri ma zumandi, da ni ga ba ma zumandi mo, mate no ni ga te? Ni ma ka nangu kaŋ day ni ga, ni ma naana *31#, ni ma naana simo kaŋ boŋ ni na dake ya-cine, nga mo ni ga di a ga fatta. Sohõ da Irkoy te liimor folloŋ no ni ga ba ma essayer nd'a, mate no ni ga te? Ni ga naana #31#, ni ma liimora composer ya-cine. Alal misaali, araŋ ga di liimor fo ne kaŋ se ay na te ya-cine, da araŋ guna neewo, araŋ ga di liimor hinka bumbo no, wo-ne yaŋ, wala ihinza bumbo no. Araŋ go ga di liimorey wo, i kulu ay n'i dake a boŋ, mate kaŋ cine araŋ go ga di. Borey din, lokaci fo te kaŋ ay go ga i ce, wiiza, a ne ay wane lamba bloquer no, nga wo, ngey wo mana ba bay. To, ay n'i essayer nd'a, ga no ay ci i se ka ne ay na i lamba bloquer no. Ok. Mate kaŋ cine ni ga te ne, da ni na wo-ne daŋ, ni daŋ #31#, day ni ma composer liimora kaŋ banda ga da ni na ce din, a si koy. Da ni na ce, za ni to ka liimora composer, da ni na tenter ni ma go ga koy, to, kulu ni ma tabbatandi kaŋ bora na ni liimora bloquer no. A bayaŋ ga, da a mana bayaŋ ga, ni ga hin ka bora ce da liimor fo dake koyne kaŋ ce kulu ni ga du a, inshallah. Ok, masha Allah, inshallah, haŋ kaŋ se mate kaŋ iri ne iri ga ka ga cabe araŋ se, ne mo no iri ga ne araŋ se, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da araŋ gonda hããyaŋ, araŋ ma commenter iri se hããyaŋo, inshallah, iri ga tu a boŋ.